और कई बात, सब बढ़िया? हाँ, सब बढ़िया यार, काम कर रहे हैं, देखो। काम कर रहा कई? हाँ यार, करनू पड़े, वो सोरो नी है नी यार, और क्या शादी में गया देखा, हुआ ना तो। हाँ, करनू पड़े यार, सही है। और आई क्या गयो तो? अरे, आई मैंने गोपाल रे घर गयो तो यार। गोपालियो? अरे, आपणो गोपाल नी है? तो क्या काम है और? हाँ। हाँ, तो फिर वहाँ का? अरे, मांदू वई रू यार, तो मलवा गयो थोड़ोको। कई, बीमार हो रू? हाँ, बीमार वई रो यार, थोड़ोको। तो कंडीशन जातू तो रे? असू से यार, जावा हकू, सफा कंडीशन खराब वई री, मतलब है। तू गयो किन गयो अबार तक? क्या करवा खबर लेवा? हाँ? कहाँ? अरे, भूतन जाऊँ। का, कई व्यू? अरे, कई व्यू कई यार। अबार मारी तबीयत नी खराब हो गई थी। हाँ। मन टाइफाइड नाइफाइड ना हो गयो तो। हाँ, हाँ। वन टाइम वेरे घर थी कोई एक बच्चू भी खबर लेवा नी आयु मारी। अरे, चाहता तो उबो उबो आइन मारे थी मल जातो के यार, मारी तो बात रह जाती, मारो दिल रह जातो के यार। हाँ यार, सही बात है। पर नी आयो, तो मूँ का वाँ जावा लागूँ, मूँ कई वेंडो को यार। अरे ठीक है यार, वो तो सब, पण मलिया वा यार, आखिरी टाइम में कई नी कई कह सके। अरे आखिरी टाइम वो ना कई भी वो, मतलब वी अपने यहाँ नी आया तो अपने कई वेंडा के यार, सब अपने। हैं? अबार मारी बाई रो मोसर थो। हाँ। तो मतलब मारी बाई मांदी थी कि दो तीन महीना थी, हाँ? तो कट नी आयो, ना मोसर में भट आयो, वना किदे आयो। हाँ, अरे भाई। नहीं, मारे नी तो आप ही मोसर में साला ना। पर मारे हिसाब से तो आखिरी टाइम है यार, जाइन मलिया आनु चाहिए थाना अबार तो। आनो हिसाब किताब राखो थान कने। आखिरी टाइम वो ने कई वो। आप ही जावांगे। कई है नवरू काम यार, अपने तो बेड़े कोने, अपने कई वेंडा के यार। अरे पण मूँ के कह रहो। हाँ। यहाँ आओ यार थोड़ा। हाँ, बोलो। अरे, मूँ यूं कै रो, 2-4 हजार रुपया दो यार। 2-4 हजार रुपया? हाँ यार। देखो, मारे कन पैसा तो नी है, बाकी मारे कन एक मजेदार स्कीम है पैसा कमावा री। वा मूँ थाने बताड़ी सकूँ। हाँ, तो बताड़े नी यार। देखो, मारे कन एक मजेदार गेम है, जिने खेलीने मैं अच्छा खासा पैसा कमाई लूं। यो गेम भारत रो सबती लोकप्रिय रमी गेम है। अणी में 30 मिलियन थी भी ज्यादा लोग रोज गेम खेलीने पैसा कमाई रहा है। अच्छा। और हाँ, यो 100% शुद्ध रमी गेम है। अणी में धोखाधड़ी रा चांस बिल्कुल भी नी है। और हाँ, अणी में रियल इंसान खेले, अणी में रोबोट बिल्कुल भी शामिल नी है। अणी गेम ने तू अणारी साइट पे जाइने खेली सके, और अगर तू चाहे तो अणारो ऐप भी डाउनलोड करी सके। और यो गेम बहुत मजेदार है। अबार तक मैं अणी गेम ने खेली खेली ने 1 लाख रुपया थी भी ज्यादा री अर्निंग कर दी है, और जीत्या थका पैसा विड्रॉ भी कर दा है। वाह यार। और अणी में नया यूजर रा जीतवा रा चांस खूब ज्यादा है, और अणी में विड्रॉ और डिपॉजिट भी खूब फास्ट है। आपणे चुटकिया में आपणे जीत्या थका पैसा काढ़ी सका और चुटकिया में पैसा लाकी भी सका। यो काम भी बढ़िया है। और एक और बात, अणी में आपणे एजेंट वणी ने भी 30% तक रो विनिंग कमीशन कमाई सका। अणी गेम में कई सारा एजेंट पहला थी ज है, जो लाखों रुपया महीनो कमाई रहा है। ताकि आपणे अणी ऐप ने घर बैठा प्रमोट करी ने खूब सारा पैसा कमाई सका और एक लग्जरी लाइफ जी सका। वाह यार। और हाँ, सबती खास बात तो मैं थाने कहनी ज भूली गयो। अगर तू या कोई भी अणी वीडियो रे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पे क्लिक करी ने अणी ऐप ने डाउनलोड करेगा, तो डाउनलोड करता ही 100 रुपया रो बोनस मलेगा। और अगर तू अपने दोस्त ने रेफर करेगा, तो वेरो बोनस अलग। और अगर तू अणी में पहली बार पैसा ऐड करेगा, तो थार कन है 3000 रुपया तक रो गिफ्ट जीतवा रो मौको। वाह यार। और हर डिपॉजिट पे जो बोनस मलेगा, वो तो है ज है। अरे वाह यार, यो तो घणो बढ़िया गेम है। अब्बा डाउनलोड करूँ इने, ने घर जाइने पैसा कमाऊँ। तो कृपया अपनी रिस्क पे और जिम्मेदारी पे खेलजे, ठीक है नी? ठीक है, ठीक है। चल जा। ठीक है भाई। मारे मां तो क्यों लाखों। ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई। अरे ओ भाई, ओ भाई, क्या कर रहा है यार? ऊपर वाला ने याद कर लो थोड़ा। अबे कई ऊपर वाला ने याद करनो है, थोड़ी घणी देर में आमनो सामनो होवे वालो है। वो आता है डॉक्टर साहब, अबार थोड़ी देर में। ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई। अरे रुको, रुको, आता है डॉक्टर साहब। अरे, ये आ गया, ये आ गया डॉक्टर साहब। क्या हुआ? क्या हुआ? हाँ, अबे ज्यादा कर ली थी वो। हाँ, छोड़ भाई, वाह। रुको यार, डॉक्टर साहब। वो आपको दुखी रहा। हेलो। अरे हाँ, रुको, रुको। हाँ। बाहर तो डूंगा डूंगी सब दुखी रहा। मैं पेशेंट देख रहा हूँ अभी। इस टाइम पे कॉल मत किया करो। हाँ। हाँ, डॉक्टर साहब, यार, नहीं, ये रांडा मारो काम लगा देगा डॉक्टर साहब। एक मिनट, एक मिनट, बात कर रहा हूँ, संभालो इन्हें। अरे। एक मिनट। वो जाता रुको यार, डॉक्टर साहब। हाँ। नहीं, आपसे बात सुबह ही हो गई थी कि आपका बंगला मैं इस साल पक्का बनवा ही दूँगा। अरे थे मार बंगलो, मारो मोसर करे तो बात है। अच्छी सीजन अब चल रही है। कोई बात नहीं। हाँ, वही बात कह रहा हूँ मैं कि मतलब मरीज अच्छे आ रहे हैं। देखो, ये अभी ये जाने की स्थिति में है, संभालना है, आप कॉल रखो, नहीं चला जाएगा। हाँ। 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 नहीं, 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 अपनी जो बात हुई थी ना, उस पे खरा हूँ। डॉक्टर साहब, मारे कने तो टाइम नहीं है यार। मारो काम लागी जाएगा ना, समझो थे कई बात ने यार। ओके जानू यार, ऐसे क्यों, बात का तुम बुरा मत माना करो। आओ जाओ, आओ जाओ करो तो उनसे ना कोई बात नहीं यार। बाबू, साइड में नहीं मारे तो। किसी, अरे नहीं, वो मरीज चिल्ला रहा है यार। भाई, भाई, बंद हो जा, 1-2 मिनट बस। हाँ, कई बंद हो जा यार, मारे सफा बंद हो जा, हमारा कनेक्शन। ठीक है, ठीक। ओके, ओके, अरे आपके लिए तो, ओ भाई, जान हाजिर है मेरी। ओ भाई। कैसी बातें कर रहे हो आप? हाँ। हाँ। हाँ भाई, जाते रहो। नहीं, नहीं, आपका कहना बिल्कुल सही है। हाँ। अरे डॉक्टर साहब यार, कई समझो यार, आई समझा गया यार। अरे 2 मिनट यार भाई। हाँ, हाँ, अरे यार, कैसी बात कर रहे हो तुम? ओ डॉक्टर साहब, ओ आई देखो। क्या हुआ? अरे यार, कई वई गियो? जानू, निकल लिया वो। एक मिनट, एक मिनट, बाद में कॉल कर रहा हूँ। देखो यार। आई एम सॉरी, मैं कुछ नहीं कर सकता। अरे क्या भट्टा सॉरी यार। आप मुझे 5 मिनट पहले बुला लेते तो शायद मैं कुछ। अरे यार, थाने बुलाया ने घंटो हो गयो यार, थे वातां में लागे था कदी रा। वो तो अभी कॉल आया था। तो भी रिंगड़ा अबार कॉल आया तो का यार? चलो, इनको ले जाने। वो अब मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूँ, अब मैं चलता हूँ। अरे डॉक्टर साहब, अरे थे जिंदा करो यार अणा ने, कैते भी कहे ना, थमाने मुंह मांगी कीमत दूंगा मूं। अच्छा, ऐसी बात है? हाँ। जिंदा तो कर दूंगा, बाकी पैसा लगेगा। अरे हाँ, मैं देने को तैयार हूँ पैसे। दोगे आप? हाँ। चलो ठीक है, पलटाओ इनको। आप बस देखते जाना, पलटाओ इनको। ठीक है। उम्र सारी। इनको पहले से कोई बीमारी तो नहीं थी? अरे डॉक्टर साहब, बीमारी तो कई भी नहीं थी अणा ने। अचानक ऐसे हो गए? हाँ, अचानक मांदा हो गया। तो फिर गेहूं काटने से हो गए, है ना? हाँ। तो वो वायरस भी चल रहा है यार अभी, सर्दी खांसी का बहुत ज्यादा है। वायरस भी चल रहा है? हाँ, तो एक काम करना, इनको टाइट पकड़ना। हो, हो। ठीक है ना? ये क्या है कि जमीन आसमान वाली बात होगी, किसी को बताना मत। हाँ, ठीक है। बाकी पैसा पूरा लगेगा। अब एक काम करो आप, हाँ। इनके आगे बैठ जाओ, मुंह के ऊपर। जैसे ही आंखें खुले तो मुझे बताना, ठीक है ना? हो। आंखें खुले तो बताना मुझे, हो, कि क्या स्थिति है, है ना? हो, हो। देखना। हो। खुली? कई नी वई रियो यार। खुली? नी, नी खुली। फेर भी कई नी वई रियो। अरे खुलेगी यार, ऐसे कैसे? अब? अबार भी नी खुली। नी खुली? अरे नी खुली। बस, तो अब कुछ नहीं होगा। कुछ नहीं होगा, आप ले जाने की तैयारी करो। अरे डॉक्टर साहब, देखो यार। सोच लो, पैसा लग सकता है। अरे हाँ, कतरा ले लो, ले लो कतरा भी भले। चलो ठीक है, तो फिर एक काम करो। हो। टाइट पकड़ना इनको, बाटल पूरी उतारना पड़ेगी। हो, हो, टाइट पकड़ लो। है ना? हो। ठीक है, टाइट पकड़ना। हो, हो। तकलीफ ज्यादा हो सकती है इसको, टाइट पकड़ना। बाकी हाँ, गारंटी है मेरी, ठीक है ना? हो, हो। तैयार हो गए? हो, तैयार हाँ। ए, देखना, आप तो आंखें के ये भी पूरा हो जाएगा। अरे, अरे, अरे। कई हो ना, कई हो? कई नी, कई नी, बाटल लागी, बाटल लागी, वई गयो, वई गयो, वई गयो, वई गयो। अरे, मुंह हमने मोटरसाइकिल भर गई। अरे, कोनी, कोनी, बाटल लागी। अरे, वाह यार, डॉक्टर साहब। ठीक है? वाह यार, वाह यार। अरे, ये पहला केस नहीं है, बहुत सों को कर दिया है मैंने। बाकी पैसा, पैसा अरे, है हाँ, सबको। हाँ, हाँ। अब क्या डॉक्टर साहब, क्या नहीं है? अरे, अरे, भाई, भाई। हाँ, डॉक्टर साहब। अरे, नहीं, नहीं, बस, बस। हाँ, डॉक्टर साहब। अरे, रिलैक्स यार। हाँ, डॉक्टर साहब। बस, बस, अब तो कैसा फील कर रहे हो? हाँ, एक नंबर। ऐसा करता रहता हूँ मैं क्या? अरे, सब रे, इतना करो। नहीं, नहीं, कुछ ज्यादा सीरियस केस हो जाता, उस टाइम पे करना। आप है ना, चले गए थे, वापस लाया हूँ मैं। मतलब, टाइम पे आई गयो, तेरी मार और करके करते हो, गंडमर। चलो, फिर बैठो, है ना? चलो, चलो। चलो, तो ठीक, चलता हूँ मैं, है ना? अरे, रुको, साला। अरे, चाय तो। खांसी भी है यार। खांसी घणी है यार, करो हरू भी यार। ये खांसी चले ना, हाँ, जब सांस मत लेना, तो हो जाएगी बंद। अच्छा। हाँ। चलो। है ना? ठीक, ठीक है। तो सुन भैया, क्या हवा और क्या निकली पड़ो? नहीं, नहीं यार। सांस मुंह से नहीं लेना है, नाक से तो लेना है। हाँ, हो जाएगा, एक दो दिन में हो जाएगा। हाँ, लो, लो, चाय, चाय। ए, लो डॉक्टर साहब, चाय पियो। नहीं, नहीं, मूत पीना है। अरे, मूत तो पीना है, सा भी पी लो, यूं। अरे, मैं चाय पी के आया, पी के आया मैं चाय। वाह, तो मारे तो बाटली उतरी अबार, मूत पीवा रे कौन? हाँ, हाँ, आप मत पियो। ले जा भाई, ले जा। इनको सैंपल वगैरह खिलाओ जरा। हो, हो। है ना? पहले तो भाई इनकी थोड़ो हलवो कर ले। हो। नहीं, वो फीस लेता है ना मेरी। हो। चल रहा हूँ मैं। हो। अवतार कर ना, जो हो रहा है, दे फटाफट लेके कर। ठीक है, आप टाइम से लेते रहना दवाई गोली, ठीक है? हाँ, हाँ। हो जाओगे ठीक, वैसे कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है। हाँ, डॉक्टर साहब, कतरा वया आपरा पैसा? अपने पैसे हुए ना यार, 5000 रुपया ही है। कतरा पैसे? कतरा वया? 5000।